Cher telespektater, bon apremidi. Ozordi nou pe fer en progranm avek Msye Patrick Pillay, ki parey nou konnen, le 29 Zanvye in tender his resignation as Speaker of the National Assembly e osi konman manm National Assembly pour distrik Anse Boileau. Parey nou konnen, sa levennman in arive konman en sok pour tou dimoun. E rezon nou pe fer sa progranm se pour premyerman demann Msye Pillay serten kestyon ki mon krwar tou dimoun pe demande. Mr Pillay, we want to hear it from the man himself. Pour ki rezon ou'n resign konman Speaker e MNA? Mersi Jacques. Bonzour tou dimoun. Mon'n resign pour de rezon prensipal. Mon kapab kategoriz li an de. Premyerman, i en pour bann rezon personnel e dezyenmman pour bann rezon politik. Les mwan eksplik sa premye rezon personnel, akoz mon'n arete konman Speaker, apre nou a vin lo Anse Boileau. Mon ti deside arete konman Speaker, i annan apepre en mwan mon ti ape reflesir lo la. Mon ti ape medite, mon ti pran en desizyon, me mon ti dir mon bezwen donn mon lekor letan pour mwan ganny gidans avek mon pouvwar pli for, mon Bondye. Alor depi Desanm mon medite, mon priye e mon'n war ki mon pou mentenir mon desizyon pour de rezon. Premyerman, konman Speaker, mon krwar i en public figure, en figir nasyonal ki dimoun i vwar ou toulezour Lasanble i zwenn, i vwar ou konmsi ou lo stage. Zot pe vey ou, tou sa ki ou dir, tou sa ki ou fer, tou mouvman ki ou fer. E mon krwar ki i en pos ki anmenn bokou respe. E mwan konman Speaker, sa en an edmi preski ki mon'n Speaker, depi Septanm 2016, mon'n touzour tret tou bann MNA avek respe. E mon ekspekte ki zot osi zot dwa mwan serten respe pour sa pozisyon ki mon ti tenir, e konman en dimoun osi, konman en lider politik. Me mon'n remarke ki ti annan trwa MNA ki pa ti pe annan sa respe. Premyerman, i annan de MNA kote Parti Lepep ki ti'n fer en commitment avek mwan lo en baz legal, dokimantasyon e tou, pour nou vin about annan en serten settlement. In ale, vini, mon pa'n ganny tann nanryen, mon dir be ok, annou esper le 31 Desanm fodre nou vin about rezoud sa problenm, annan en settlement. Le 31 Desanm in pase, Lasanble i dan recess, mon ekrir en let sa msye MNA pli enportan, mon dir li, be ekoute, la mon krwar ou pe pran mwan pour en enbesil, ou pe mank respe. Mon donn ou ziska le 30 Zanvye, ki Mardi in pase yer, pour ou donn mwan en repons e settle sa commitment ki ou'n fer, parski ou pa kapab dwa dimoun oubyen fer commitment ki ou pou pey li serten keksoz e ou pa peye. Alor mon'n santi ki si sa i pou koumsa, ki sa de MNA i pa pe donn mwan sa respe ek lonnekte ki mon krwar mon merite e pran serten responsabilite konman zot ganny apele onorab, mon pa vwar akoz mon devret reste konman Speaker. Ou kapab dir i en keksoz personnel, me i en keksoz konsyans. Parski mon krwar dan Sesel tou dimoun i dwa kanmarad respe. E si nou'n ariv sa leta ki nou'n arive konman en sosyete, se akoz i mank respe, i mank responsabilite e i mank commitment. Alor sa i mon premye rezon. Dezyenm rezon, letan mon koz lo Lasanble menm, Speaker, mon'n santi ki i annan serten dimoun pe sey marzinaliz mwan. En pe letan mon'n santi sa, e mon pa'n happy avek, me selman ou konnen mwan en dimoun lape. Mon kontan fer linite, mon'n koz lo linite, alor mon'n dir be LDS i bezwen annan linite. Alor mon'n anval koulev par lake, konmdir Kreol, e mon'n fer lape. Me sa in kontinyen. Mon tann mirmirasyon, mon dir be ekoute, mon a les letan pase, mon a ekoute, me finalman mon'n war ki vre i annan serten sa ki ou apel an Angle undermining of authority. Mon'n en manager lontan mwan. Mon annan 68 an. Mon'n ansarz sis minister, departman. Mon annan leksperyans travay ek dimoun. Mon'n ansarz Politeknik kot ti annan plis ki 200 staff, ti annan plis ki 1000 etidyan. Mon vin about konnen ler dimoun pe fer sa ki pa byen, ki malis, oubyen pe, parey mon dir, undermine ou lotorite. Me la dernyerman mon war sa in kontinyen, e parey mon'n dir pli boner avek lapres, ozordi en legzanp klasik. Si mwan mon'n resign konman MNA Anse Boileau, mon krwar nou devret dwa mwan respe pour lefe ki mon'n anmenn Anse Boileau, ki ti'n touzour SPPF, dan kan LDS. Me ozordi ki nou vwar, ozordi, Merkredi le 31 Zanvye, i annan en meeting ki'n ganny fer Anse Boileau, dan biro ki mwan, Ton Pat, mon peye 5000 roupi par mwan, annefe mon annan en pti aryeraz mon'n fer peye, e meeting pe ganny fer san mwan konnen, kot pe swazir en kandida Lalyans par en lider LDS pour ranplas mwan dan distrik dan by-election. Sa i pa normal. E anfet, i montre mwan ki mon desizyon pour sorti konman Speaker i ganny validated, parey Angle i dir. Savedir mon ti annan rezon, e mon krwar ki mon desizyon ti byen, akoz mon krwar ki sa kalite travay pour tir karpet anba lipye ou kanmarad, kan kanmarad in ed ou pour ariv kot ou ete, i pa zoli dan politik. Nou apel sa an langaz kreol politik sal. Vwala mon rezon prensipal ki mon'n sorti konman Speaker. Akoz mon'n sorti konman Speaker pour rezon politik, se mwan personnelman, Jacques, mon pa krwar koabitasyon pe marse. Mon krwar i en ilizyon ki nou annan ki koabitasyon pe marse. Nanryen pa pe marse dan sa pei. Ni prizon, ni Minister Later, ni kot Lagrikiltir. Me mon kapab donn ou legzanp ad infinitum. E mon kapab fer sa dan en lot progranm si ou le. Legzanp spesifik, kot mon'n ekrir Minis Lanvironnman an Zilyet, mon'n reekrir li le 5 Desanm pour mwan fer serten demann, konman Patrick Georges Pillay, pa Speaker, konman en pti fermye, parski nou tou nou annan en side activity. E mwan, farming i mon pasyon, parey lekritir ek politik i mon pasyon. Zanmen mon'n ganny en repons. Be si mwan, a mon laz, ek mon kontribisyon ki mon'n fer sa pei, mon pa pe ganny en repons, be Jacques Pool Baie Lazare, ki repons i pou gannyen? E mon pa krwar alor ki sa gouvernman pe fonksyonnen. E mwan, mon'n deside pour, dan sa ka, mon pa anvi reste konman sef lezislatif dan en sipoze koalisyon ki pa pe marse. Si mon fer sa, mon ti pou en ipokrit. Mon pa ti pou servi mon konsyans oubyen deservi mon pei, parey en politisyen onnet i devret fer. Vwala mon rezon akoz mon'n kite, pour rezon personnel, akoz i annan dimoun ki pe mank mwan respe dan Lasanble, e pour rezon politik, akoz mon krwar ki sa koabitasyon pa pe marse, pep Seselwa pe soufer, e mwan, mon ti demande an 2017, mon pou kontinyen demande an 2018, fodre annan en eleksyon prezidansyel de nouvo. Nou le en Prezidan ki'n ganny elekte, pa en Prezidan ki'n ganny pas baton, menm si Lartik 55 dan Konstitisyon Lasanble in amande e Prezidan in aprouve. Nou bezwen eleksyon 2018, e sa osi i en rezon politik akoz mon'n kite konman Speaker Lasanble. Msye Pillay, en kestyon mon pou demann ou, ou ti enn bann, well, de facto ou enn bann leaders dan sa lalyans ki nou apel LDS. Wi. Ozordi ki ou'n resign konman Speaker National Assembly, apre ou'n resign konman MNA pour Anse Boileau, mon assume ou pa'n resign konman leader Lalyans Seselwa. Non. So, ki ou pozisyon at this point in time anver LDS an term leader Lalyans Seselwa? Well, ler mon dir mon'n resign, mon'n resign konman en manm elekte LDS pour Anse Boileau, e mon'n resign konman Speaker ki ti ganny vote a linanimite dan Lasanble, tou le 32 manm ti vot pour mwan. E mwan, mon'n santi konman leader Lalyans, mon pa pe fer parti ki mon siporte, ki mon pe gide, ki annan siporter ki'n donn mwan 15% apre 6 mwan dan Desanm 2015, ki mon pe fer zot en loner, en faver, si mon reste konman Speaker, akoz parey mon dir, koabitasyon pa pe marse. Pa nou tou ki krwar sa dan LDS. Parski lannen pase, i black and white, parey Angle i dir. I lo papye. Ler Msye Georges, konman en zanmi, e mon bezwen dir Msye Georges, mon respekte li en kantite. Son madanm, mon really, konmsi Angle, I love her to bits. I ti fer serten komanter lo koabitasyon, lo eleksyon, lo isi. Mwan, mon ti reponn. Mon drwa pour reponn. Ek respe pour Msye Georges, ek respe pour Msye Ramkalawan konman leader SNP, ki en zanmi, ek respe pour tou dimoun, mon ti dir mon pa dakor. Mon ti fer kler dan Today ki mwan mon krwar ki nou pa devret esper 2020, sa zafer les mwan fini mon manda. Konm dir Angle, it sounds so hollow, it's so artificial, mon manda. But what about Seselwa, zot lentere? Alor, dan LDS, i annan en varyans lopinyon. I annan ki dir annou espere 2020, e mwan, konman leader Lalyans Seselwa, mon dir non, mon pa le espere ziska 2020. Mon krwar lo en baz moral, en sans moral, nou devret annan en Prezidan ki'n ganny elekte par lepep, parey bann MNA in ganny elekte par lepep dan Lasanble Nasyonal. E sa prezidan ki ganny elekte, i a swazir bann dimoun egzekitif ki kapab fer en travay. I pa swazir bann politisyen ki'n fail, ki pa'n reisi dan zot karyer. Zot sel kalifikasyon ki zot annan, se zot siport parti o pouvwar, e zot ganny gro pos, gro saler avek tou sa ki vin avek. Mon pa krwar sa i byen, mon pa krwar sa i moralman korek, e mwan mon kont sa. Mon'n resign akoz mon anvi fer lepwen avek Seselwa, avek gouvernman, avek tou mon koleg ki ankor dan manm Lasanble, ankor dan Lasanble Nasyonal, ki nou bezwen annan eleksyon de nouvo pour en prezidan elekte dezormen an 2018. Zisteman, ki bring mwan to mon next question, se ki what next pour ou politikman? Obviously, ou pe gear towards pour annan en eleksyon prezidansyel. Wi. I annan plizyer spekilasyon on the street ki petet Msye Pat Pillay i anvi join Danny Faure, oubyen i anvi join avek Parti Lepep. Mon pou demann ou la kestyon, parey mon dir ou, the point ki mon pe demann ou bann kestyon, se ki dimoun pe demande. So, is Mr Patrick Pillay gonna stand lo en platform Danny Faure, lo en platform Parti Lepep, lo en platform Lalyans Seselwa or LDS? Wi, Jacques, mon krwar sa i en kestyon enportan, akoz mon'n vwar lo Facebook, bokou dimoun in demann sa kestyon. E annan dimoun ki'n demann mwan si vre mon pe rezwenn Parti Lepep, si mon pou debout ek Msye Faure. Repons se kategorikman non, ek en N kapital. Mon napa okenn lentansyon retourn Parti Lepep. Mon napa okenn lentansyon debout avek Prezidan Danny Faure. Mon krwar mon'n deza fer sa kler oparavan. Mon'n SPPF mwan, mon'n en minis anba Prezidan René pour en bon pe letan, anba Prezidan Michel. An tou mon'n fer 16 an konman minis SPPF, e mon pa regrete. Sa i form parti listwar, mon'n fer mon kontribisyon a sa letan mon ti SPPF. Me ler mon ti sorti, mon ti dir zot, goodbye, mon pe ale. Mwan, mon pe al lo en politik lopozisyon akoz mon oule en nouvo gouvernman, pa en gouvernman ki'n la tou sa letan, ki'n fer telman domaz, in fer dibyen osi. Mon bezwen dir, mon ti form parti, in fer dibyen. Me mon krwar apre 41 an la sa lannen, i demann en nouvo gouvernman, pa en gouvernman ni en koalisyon avek Parti Lepep, ni form Parti Lepep. Mon krwar, si pou annan en eleksyon ki mon ganny demande pour debout, i pou swa lo platform Lalyans Demokratik Seselwa, oubyen lo platform Lalyans Seselwa. Mon byen okouran ki mon koleg dan LDS, Msye Ramkalawan, in deza pronons son lekor lo la. In dir dan entervyou dan Lenn, e in dir dan entervyou isi menm Sesel, ki i ti a swete ki zis li tousel dan lopozisyon ki debout konman kandida lopozisyon dan eleksyon prezidansyel prosennman. In menm dir pourdir i espere ki i avan Zilyet oubyen by Zilyet. Mwan, depi lannen pase, mon pe dir sa. Mon pe dir ki eleksyon pa devret esper 2020, i devret ganny fer osito posib, e konmansman sa lannen, mon'n dir e mon redir, i devret sa lannen 2018. E si i annan en eleksyon prezidansyel, parey mon'n dir, mon redir, mon respekte desizyon Msye Ramkalawan e son prononsman ki in fer. E mwan, a sa pwen, ler in ariv moman apropriye, sa kestyon mon krwar la i prematire, ler in ariv moman apropriye, mon a pronons mon lekor, si mon pou debout konman en kandida prezidansyel, e lo ki platform. Me mon le fer kler ki i pa pou lo en platform Parti Lepep, ni lo en platform ansanm avek Msye Danny Faure. Menm si mon respekte Msye Danny Faure bokou e i en zanmi, nou koze byen, me mon pa pe debout avek Parti Lepep, ni avek Msye Danny Faure. Ki anmenn mwan lo sa lot kestyon, byento la pe al annan en by-election dan distrik Anse Boileau. Eski nou pe war Msye Patrick Pillay debout konman en kandida lo li menm? Anse Boileau? Wi. Mon ti a'n kontan. Mon ti a'n kontan debout. Me malerezman, mon'n fer mon resers, mon'n ganny dir ki Konstitisyon pa permet. Ler Msye Ferrari, mon krwar 1998, si mon pa tronpe, oubyen 2008, mon pa konnen. Anyway, ler i ti resign konman MNA Mont Fleuri, e ki ti redebout ankor, gouvernman, Lasanble Nasyonal a sa letan, ti pas en lalwa, ti sanz Konstitisyon ki si ou'n resign, ou pa kapab redebout ankor. Savedir ki dapre Konstitisyon, mannyer mon adviser in eksplik mwan, mon pa kapab, anba Konstitisyon, redebout ankor konman kandida pour Anse Boileau mwan prosen ler i annan eleksyon. Me si mon ti'n kapab, mon ti pou debout ankor konman kandida pour lopozisyon, pour Lalyans Seselwa, dan Anse Boileau. Me parey mon dir, Konstitisyon pa pou permet mwan, alor mon esper, parey an Franse i dir, la suite au prochain numéro. OK. Mon krwar dan latet, dan lespri plizyer constituent Anse Boileau, se boulversman, right now. Wi. In pas parey, sa resignation in parey en tsunami ki'n tap zot. E tou dimoun pe demande akoz. OK, ou'n ganny sans ou'n eksplik serten rezon akoz. Petet mon ti a demann ou si ou annan serten mesaz pour zot, pour kapab pas ek zot. Wi, mon krwar i en bon kestyon, Jacques, e i oporten ki mon vin abou reponn sa kestyon la, menm si nou a elabor lo plis pli tar lo en progranm zis pour Anse Boileau. Me ou konnen, pour mwan, mon leksperyans 1 an edmi preske, depi Septanm 2015, 2016, ler mon'n ganny elekte konman MNA Anse Boileau. Premyerman, mon pa krwar dan lavenir en Speaker i devret annan en constituency pour li menm. Akoz en travay dan distrik pour en constituency i en travay a plen tan. En travay Speaker i en travay a plen tan. Alor mon'n vwar li tre difisil pour deservi mon rol konman Speaker, Chair Lasanble, vwayaze reprezant Sesel, fer bann miting konman Chair Anti-Viktimizasyon, par egzanp, e an menm tan war dimoun Anse Boileau, fer travay Anse Boileau, pous azanda Anse Boileau, akoz Speaker i pa kapab, i pa sipoze koze. E alor, ler mon ganny mon sans, mon servi mon lotorite, mon met Anse Boileau devan. Me i devret annan en MNA ki pour sak distrik ki pa Speaker. Speaker li, mon krwar, i devret Speaker. Retourn lo Anse Boileau, ou pa pou sanz keksoz Anse Boileau osi lontan ki Lepep i o pouvwar Anse Boileau. E les mon fer mon lekor byen kler. Mon respekte tou dimoun Anse Boileau, sa ki Parti Lepep, sa ki SNP, sa ki Lalyans, sa ki nenport ki. Nenport larelizyon, nenport kouler politik, mon respe zot e mon dakor mon travay pour tou dimoun. Me larealite se ki dan Anse Boileau, ou annan en DA, e mon fer byen kler, ou annan en ladministrater distrik ki SPPF, Parti Lepep, a mor. E mon respekte sa. Parey mwan, mon lopozisyon a mor. Me selman, ler ou annan pouvwar ek bidze konman en ladministrater distrik, reprezantan gouvernman lokal, ki ou pa konsilte sa MNA ditou, ou dir ou pou fer sa e ou pa fer, mon pa kapab aksepte. E mon a donn ou legzanp presiz. Msye Faure ti vin vizit Anse Boileau. Nou ti vini, i ti koze ek mwan, i dir mwan i pe vini, mon dir li mon pou vini, mon a vin zwenn ou. Nou ti vin, mwan, DA, Madanm Naiken, lezot dimoun, bann antouraz Msye Faure, nou ti al vizit diferan landrwa. Apre nou ti asiz dan biro DA pour nou koze devan televizyon SBC. Mon remersye Msye Faure, mon dir li, e mon ti a kontan li koze, i dir li i napa problenm, konmsa i napa problenm ek Ton Pat, mon pe repet sa ki i ti dir, nou a travay ansanm, in konn Ton Pat depi lontan, ti vin dan lakour. Lefe i reste ki, mon a donn ou de legzanp konkret. Ler Msye Faure ti la, mon ti dir zot konmsa, mon pe pey en landrwa Anse La Mouche, Sancta Maria pli presizeman, 5,000 roupi. Msye Faure li menm li ti dir, in prononse piblikman ki sak MNA i devret annan en biro. Prezan mon dir zot i annan en vye lakaz la, menm la vizavi kot nou pe asize, Msye Prezidan. En msye, en teacher ki mon konn li byen, i apel Gilbert Benoit, ti ladan, la i abandonnen. Mon ti a kontan zot convert sa into biro MNA, i a vin pour Lasanble Nasyonal. Demen, Ton Pat pa la konman MNA, Jacques Pool i vin MNA Anse Boileau, son biro i la, i a deservi piblik Anse Boileau. PS Lakaz ek Later, Msye Yves Choppy ti la, i dir wi. Mon dir zot ki pou fer, premye keksoz, vin tir sa bann tol, i bann tol asbestos. E konman en syantis, nou konnen ki asbestos pa bon pour lasante akoz sa maladi ki apel asbestosis, en maladi poumon. Wi, DA i dir, Onorab, wi, mon krwar wi, i en bon lide, i la obor sant. Ozordi, nou le 31 Zanvye, sa vye lakaz Gilbert Benoit i ankor koumsa menm, Pat Pillay i ankor pe pey son 5,000 Sancta Maria pour li annan en biro. Sa i en legzanp. OK? Mon a donn ou dezyenm legzanp. Premye semenn Desanm, mon ti Nairobi. Tou dimoun i konnen poudir mon enterese dan farming. Mon ti pran mon larzan, mon letan, mon ti al Nairobi, mon ti al fer bann demars mon zafer bef. Tou dimoun i konnen bef i la isi Sesel. Ler mon arive, mon dir ek mon constituency clerk, ki apel Madanm Tessa Antat, mon dir li, Tessa, preparasyon pour parti zanfan i byen? I annan? I dir mwan, non, Ton Pat. Mon dir li, be akoz? I dir mwan, nou pa'n ganny sant. Mon dir, ou pa'n ganny sant pour parti zanfan? I dir non. DA in dir nou koumsa, sant i rezerve le 22 Desanm, ki ti en Vandredi, i rezerve pour parti veteran, vye dimoun, vye veteran Parti Lepep. Mon dir, ou le dir mwan? I dir mwan, wi, Ton Pat. In donn nou le 29 Desanm. Natirelman, Ton Pat being Ton Pat, mon dir, me non, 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 non. Ki mannyer parti zanfan pour sa distrik i a fer apre Nwel, i en parti Nwel, e parti veteran Lepep i a fer le 22 avan Nwel? Lekel ki pli enportan, zanfan Anse Boileau oubyen veteran Lepep? I dir mwan, Ton Pat, mwan, mon zis Constituency Clerk, DA in dir sa. Mwan being mwan, mon lev mon telefonn, mon telefonn minis ki responsab pour gouvernman lokal. Mon dir, Madanm Mondon, ek tou respe ki mon annan pour ou, mon pa pe aksepte sa. Gete ki ou pou fer, parti zanfan Anse Boileau pou fer le 22 Desanm, Vandredi, pa le 29. Within 2 erdtan, avan lazournen i fini, dan mon biro, mon ganny en email, Madanm Mondon i konfirmen, ou a ganny sant le 22 Desanm pour parti zanfan, depi 2 er ziska 6 er. Parti veteran Lepep pou fer le 29. Dir mwan, Jacques, e tou sa ki pe ekout mwan, bann dimoun Anse Boileau, a sak fwa fodre mon lager, sak fwa mon devret mon lager pour bann pti keksoz ki en leverdeter ki retarde ti pou war i pa fer sans. En retarded earthworm ti pou dir sa. I pou dir, zanfan Anse Boileau pli enportan, 2 an ziska 6 an, ki vyeyar, veteran Lepep. Mon en vyeyar mon osi, mon 68 an. Mon respe vyeyar. Me lekel ki pli enportan dan en lespri en dimoun ki annan en lespri, en koko? Le zanfan 2 an, 6 an, parti Christmas, ki tou distrik i sey fer, ki nou, nou'n fer depi mon'n vin MNA, lannen pase nou ti fer, sa lannen nou'n fer. Mon pe donn ou legzanp, en dezyenm legzanp, akoz ki mon pa krwar ki i enportan pour mwan kontinyen gaspiy mon lenerzi Anse Boileau konman MNA, avek en ladministrasyon ki borne avek zis rouz, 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 Lepep, Lepep, SPPF. Non. Mon krwar mon leksperyans Anse Boileau in fer mwan byen kler dan mon lespri ki osi lontan ki Anse Boileau, ladministrasyon distrik i ganny administre par bann dimoun ki krwar zis Lepep ki egziste dan Anse Boileau, keksoz pa pou marse. E mon'n donn legzanp biro, mon'n donn legzanp parti zanfan pour Nwel, ki ti pe ganny cancel oubyen ganny anvoye pour apre Nwel, akoz ladministrater distrik ti le organiz parti veteran Lepep avan Nwel. Sa i pa akseptab. E mon krwar mesaz ki mon pe dir dimoun Anse Boileau, mon pa krwar mon ti pou kapab reste konman MNA Anse Boileau osi lontan ki nou pa tir Parti Lepep o pouvwar. Senp. Ler nou'n tir Parti Lepep o pouvwar, e nou annan en nouvo lespri dan ladministrasyon distrik, la Anse Boileau i a kapab bouz byen. Msye Pillay, mon pou profite konman ou la, i annan en hot topic pe devlope dan pei a pwen aktyel. I pa related avek ou resignation, me nou tou nou konnen, menm Lider Lopozisyon in fer serten deklarasyon lo sa topik ler ti India. Zil Assomption. Nou'n vwar ki'n arive la, very recently, Sekreter Deta Msye Barry Faure in siny en lagreman avek Sekreter Deta Lenn konsernan Assomption ki nou pa ankor konnen what's in there, me byento aparaman pou vin dan Lasanble e ou pa pou la. So nou ti a kontan, petet mon ti a demann ou, ou pwennvi lo sa topik. Well, mon'n lir, parski mon'n ganny demande sa kestyon a plizyer repriz depi ki Msye Ramkalawan in fer son deklarasyon ek son interview dan Lenn, epi ki'n vin isi in fer son interview avek bann zournal lokal. Mon'n lir bann repons, mon'n lir otour sa, e mon konklizyon i kler ki mwan, mon pozisyon lo sa size i pa an akor avek son pozisyon. Mwan, mon krwar Assomption i form parti sovrennte larsipel Sesel. I form parti nou teritwar. E dan sa sans, nou pa kapab konpromiz nou teritwar, nou sovrennte avek nenport nasyon. Mon pa kont Lenn, mon pa kont Lanmerik, mon pa kont Lasin, mon pa kont Lerop, mon zis pro Sesel. E mon krwar si i annan okenn lagreman ki devret ganny sinyen, ratifye, oubyen menm avan i ganny diskite, Seselwa i devret konnen sapit e verse. Kwa ki ladan? What's in it for us? Mwan, mon pro Seychelles, mon pa anti Lenn, anti Lasin, anti Lanmerik, anti Lerop, mon pro Seychelles. E sa ki mon'n war, mon pa dakor avek, sa ki mon'n tande, mon pa dakor avek. Assomption i devret reste anba kontrol Sesel ek Seselwa. Ok, Msye Pillay, mon pou remersye ou pour letan ki ou'n akord nou, anfen, sey eklersi en pe bann dout, bann rezon ki dimoun pe rode akoz ou'n resign and all. Letan pa permet nou pou al plis, recording time. E we say thank you for your time. Mersi Jacques, a la prosenn. Mersi.